moa na moa i wok long kirap tasol long nait na lusim Kambaidam na brukim maunten na i go bek long Kainantu. Mi lukim samting i no fit. Na nau wanpela driman i kamap. Mi lukim mi yet i sanap long wanpela longpela lain, na olgeta i mas fait wantaim wanpela strongpela man. Wanpela strongpela man tru, na klostu long moning taim mi lukim mi yet, na mi fret. Mi fret long dispela strongpela man, em bai winim mi. Mi kamap nau, em taim bilong mi nau, na mi mekim wanem? Mi tanim na mi ranawe. Na strongpela man i kisim spia bilong em, tromoi i kam, sutim mi long baksait, na mi pundaun. Na belo kirap. Mi kirap long dispela slip nogut na mi kirap na mi lukim lait i kam na i no gat belo, em ol man bilong paitim belo i no kam. Na bihain tu mi gat first lesson, na mi gat devotion wantaim ol students, na mi wasim face bilong mi liklik long wara, na mi redi long i go long skul nau. Tasol taim mi lusim haus, i no gat wanpela belo i krai. No gat tru. Na mi lusim haus na mi lukim ol i pinim wanpela notis long liklik ofis namel long tupela klasrum. Na mi go na mi lukim dispela, mi ritim dispela: "Dispela em i no straik. Em i no wanpela straik. Tasol mipela i les long slip nabaut, na mipela les long ol pasin bilong ol asples hia, na mipela laik i go bek long ples. Mipela laik kam bek taim ol i wokim gutpela haus slip bilong mipela." Mi ritim na mi ting, ya, em i orait. Mi tu mi homesick long Kaiapit, klostu tasol na wanpela maunten tasol na i go daun na Kaiapit. Nice place, paradais. Lusim Kambaidam. Na mi wokabaut i go long ol arapela tisa, kirapim ol na tok save, yumi bai mekim wanem? Mi tingim dispela dream. Yu laik ranawe, a? Na wanem samting i bin kamap long yu taim yu ranawe? Yu, spia i kisim yu tru tru na yu pundaun na yu lukim yu yet i slip i stap. Na mi tanim na mi go bek long klasrum na mi tokim head prefect, em wanpela tasol em i sindaun, "Yumi go long bedrum." Narapela klasrum em dorm bilong ol students. Mipela i go na mi sindaun na mi tok, "Mi givim yu wanpela half an hour. Mi redi long teach na afternoon em bai yumi bung long raun haus bilong mi, yumi toktok na stretim tok." Half hour mi givim ol na mi i go teach. Mi go long klasrum na sikspela students samting sindaun na mi stat long teach na sampela moa i kam na tupela tasol i strong na i stap. Afternoon em mipela olgeta i bung long raun haus bilong mi na mi tokim ol long wanem samting i bin kamap long mi long Kambaidam. Mi tok, bipo mi stap long Kaiapit, na mi amamas tru, na mi mekim gutpela wok, mi filim olsem wok i gutpela tru, na nau mi stap long Kambaidam wantaim yupela, na samting i no kamap. Na mi filim hevi tu. Na wanpela taim mi slip long tent, na nait em bikpela ren i kam, klaut pairap i no isi, na wara i pulap tru long tent bilong mi, na olgeta samting bilong mi wet nogut tru. Tasol wanpela tok i kamap long mi. Yu mas tenkyu long God long olgeta taim, long gutpela taim na taim nogut tu. Na mi tok, "Hau bai mi tok tenkyu long God nau? Dispela ples ya, mi wet olgeta ya, mi kol nogut tru, na tit bilong mi pairap." Tasol mi tok, "Oke. Tok i stap long Baibel, mi save." Pol i tok, na Pol i wanpela man i save kisim taim tu ya. Na mi brukim skru, na mi tok, "Tenkyu God, Papa." Mi tingim dispela driman, na mi ranawe, na spia kisim mi, na mi pundaun, na mi go long klasrum, na mi tokim ol students long apinun long wanem samting i bin kamap long mi taim mi stap long Kambaidam. Yupela kisim taim, tasol em tu, mi tu mi kisim taim. Dispela taim long nait, bikpela ren i kam, mi bin lindaun, mi brukim skru, na mi tok tenkyu long God. Na taim dispela samting i bin kamap, God i bin i kam, na em i stap wantaim mi. Mi kisim narakain amamas na shalom, na mi no pilim kol moa, mi litimapim nem bilong em i go inap long moning taim tru. Mi no save long Holi Spirit, mi no save long wok bilong em, em i nupela man ya. Mi wok long kisim save long kain kain samting na kain kain buk mi wok long baim na mi ritim buk bilong Larry Christenson, mi baim pinis long Amerika. Em i kisim baptais long Holi Spirit na em i speak in tongues na mi no save long ol dispela samting, em i longlong. Tasol dispela samting mi tokim ol students, dispela samting i bin kamap na mi bin save, God i laik mi stap hia. Na God i laik long yupela tu i stap hia. Na dispela nait tasol mi kisim wanpela vision, wanpela strongpela vision, na mi stori long dispela vision. Na wanem samting i bin kamap long mi taim mi ranawe long dispela draipela man. Na dispela draipela man em i laik rausim yumi long Kambaidam, em bai Kambaidam bai pinis. Yumi no ken ting bai yumi kam bek long Kambaidam. Olsem na mi tokim yupela, mi no inap i go. Mi bai i stap. God i tokim mi tupela taim long dispela yia, long mi mas i stap. Wanpela taim long tent, wanpela taim long dispela raun haus. Na ol students ol i sindaun na het i go daun na ol i Lutheran na ol i no save long Holi Spirit, ol i no save long gutnius tu. Ol i laik kamap evangelist na sampela i laik kamap pasta na ol i ting em no gat wok na mipela mas traim dispela skul na wanpela student i tok, inap yumi beten long God, inap yumi prea? Na mi tok, yes, em gutpela tingting. Yumi ken prea. Askim long laik bilong God. Yupela askim God. Em God i wanbel wantaim tingting bilong yupela long i go long ples. O God i tokim yupela long maski, stap hia. Na mipela i stap, na mipela prea, na mipela singim song, na bihain mipela olgeta i wanbel, mipela olgeta bai i stap. Mipela inap long karim dispela hevi. Mi tokim ol, Jisas i bin karim narakain hevi antap long diwai kros. Dispela hevi yumi karim em liklik, liklik hevi. Na Jisas i bin karim bikpela hevi bilong helpim yu na mi. Mipela kukim kaikai wantaim, brown rice wantaim tin fish. Kaukau i no gat yet long gaden, na mipela go slip. Na next day mipela olgeta i stap long klasrum. Long 1988, samting i senis. Mi lukim ol student i senis. Nau mi save, em wok bilong Holi Spirit. Em, Holi Spirit i wok long bel bilong ol. Dispela prea, sampela i bin askim God long salim Holi Spirit i kam na mipela ken save tru long laik bilong yu na mipela ken save tru long strong bilong yu na bel isi bilong yu. Na Holi Spirit i kam. Ol students i lusim fret. Ol i fret tru long ol asples. Ol i tok, mipela mas i go na helpim ol. Seim taim wanpela fren, Manu Wagner, i kam long Kambaidam. Em i laik i stap wantaim mipela. Na dispela taim tasol em i kam. Dispela taim bilong senis, Holi Spirit i stat long wok. Na em i stap 6 wiks wantaim mipela, na em saveman tru long plai gita, na em i save kisim ol students i go, na long olgeta nait ol i go na raun, na go long ol haus lain, na autim tok long God, na ol students ol i kisim strong. Kisim narakain strong. Mi lukim dispela. Na long 1988, bikpela samting i kamap. Mi kisim invitation long i go long England, long The Battle of the Lord. The Battle Belongs to the Lord. Het tok, bikpela bung i kamap long Anglican Church, Renewal Anglican Church. Na mi tok, "Hey, mi? Mi bilong PNG i mas i go long England?" Mi tokim God, "God, sapos namba 2 pas i kam, namba 2 invitation i kam, em bai mi go." 2 wiks bihain, namba 2 invitation i kam. Narapela man. Em i rait, "Mipela laik long yu kam na stap wantaim mipela." Na mi tokim Papa Bamoteng, na em i kam wantaim mi. Mi raitim pas long Bishop Getake Gam, "Bishop, i rait long mipela i go long England? Mi kisim tupela taim invitation long i go long dispela bung bilong Anglican Church, Renewal Anglican Church." Na em i raitim pas long mi na tok, "Yu ken i go wantaim Papa Bamoteng." Na mipela i go, na narakain samting i kamap. It's too big a story. Mipela i stap long dispela Canterbury, long university. Long bikpela building, em bilong mipela, em 1 wik, Anglican Church. I narakain samting i kamap long dispela wanpela wik. Na pinis long dispela wik, em tok i kamap olsem, mitupela papa i laik i stap long wiken, na i go bek long Mande, na i go bek long Holland. Stap wantaim brata bilong mi. Tasol toksave i kamap, yupela olgeta i mas lusim long dispela apinun tasol, bikos mipela i gat narapela bung i kamap hia long Mande, na mipela nidim ples na redim ples bilong ol nupela lain i kam. Na mi tok, "Papa, yumi mas prea nau, bikos it's holiday season, na olgeta hotel hia long Canterbury i pulap pinis. Na yumi no gat ples long slip. Yumi beten." Na mitupela beten, na mi go daun. Na wanpela man i kam insait, wokabaut long mi, na em i tok, "Yupela nidim transport?" Na mi tok, "Yes." "Hamas?" "Tupela." "Mi gat spes long tupela. Na yupela laik go we?" "Mipela laik go long wanpela ples balus klostu long London ya, Gatwick." "Gatwick." Na em i tok, "O, em haus bilong mi em stap klostu long Gatwick. Em gutpela tru, yupela ken i go wantaim mi. Yupela ken slip long haus bilong mi." Na mipela i go na half an hour em i kam bek na kisim mitupela na mipela i go. Na long haus bilong mipela, mipela lukim planti samting bilong Bill Subritzky. Bill Subritzky em man bilong kam long England tu na em tu wanpela evangelist bilong Anglican Church na em i kam long England na em mekim wok na olgeta video bilong en pulap i stap. Na papa bilong dispela haus em i tokim mitupela papa, "Yupela go ahead, kisim wanem kain video yupela laik kisim, kisim tasol. No gat pe." Na mi kisim planti, na mi pulapim sutkes bilong mitupela na long Mande mitupela i go bek long Holland. Mi kam bek long Kambaidam, long wanpela apinun, August 2. Mi pinisim olgeta lesen bilong mi pinis. Mi laik lukim wanpela DVD bilong Bill Subritzky long em i tokaut long how to receive the presence of the Holy Spirit. Em i givim kos long ol manmeri, how to receive the presence of the Holy Spirit. Tasol taim mi lukim dispela, mi tubel tru. Mi ting em, yu givim kos, na yu ting ol man bai kisim presen bilong Holi Spirit long kos? Mi ting em narakain samting i mas kamap ya. I no inap long yu kisim presen bilong Holi Spirit long wanpela kos. Presen bilong hiling long wanpela kos. Mi laik kisim dispela presen tasol. Kos em inap. Tasol mi harim, harim, harim. Las tru, mi harim wantaim tubel tru. Mi ting em, dispela man em tok, mekim trupela wok o em giaman wok. Na em i tok, "Oke, nau mi ritim wanpela taim moa olgeta presen bilong Holi Spirit, olsem i stap long 1 Korin 12. Na wanem Holi Spirit i tok wanem long yu, yu kisim wanem presen, em yu bai kisim. Na mi stat nau. Yupela redi? Sindaun isi, na larim Holi Spirit mekim wok long bel bilong yupela." Na mi ting, ai, samting bai wok olsem? Na em i tok, "Words of wisdom." Taim em i mekim dispela tok, God i kam insait long rum bilong mi. Mi wanpela tasol i stap long bedrum bilong mi long Kambaidam. TV i stap long liklik tebol, na mi pundaun antap long bet bilong mi. Mi pret, mi laik ranawe, tasol mi tingim tok mi kisim long England. Wanpela meri i tok profet antap long mi, "Yu no ken pret. God i laik mekim wanpela bikpela samting, na yu no ken pret." Mi tingim dispela tok, na mi no ranawe. Tasol mi laik ranawe. Narakain samting i kamap long mi. Samting i no Lutheran i kamap long mi. Ol dispela samting i kamap olsem pawa i go long bodi blo mi, na electric power mi pilim, mi guria olgeta. Na taim mi kirap, bihain long 2 aua samting, em program i longtaim pinis, TV i on tasol, krai nating. Na Fonde nait, sem samting i kamap long ol student. Fonde nait,